Zanvye 2022, egzakteman 15 mwan apre ki LDS in vin o pouvwar avek promes pour donn Seselwa en meyer lavi, nou vwar ki LDS in kontinyelman fail lo son promes. Premyerman, kou lavi in kontinyelman ogmante, e se bann dimoun ki ganny mwens ki pe ganny plis afekte. Pri bis in monte, elektrisite in monte, karbiran lo laponp in ogmante, pri marsandiz in pet plafon. Sa ki'n redwir se selman bann benefis sosyal ki bokou ti pe zwir. Welfare pa koz lo la. Plizyer santenn Seselwa in perdi zot gannypen dan gouvernman, ki se swa URS, travayer distrik, eksetera. 13enm mwan saler in koupe, benefis repeyman lakaz in koupe. Me sa pa tou. Bokou Seselwa pe dir ki ozordi zot pe viv dan en lensertitid e lafreyer ki pa ti egziste oparavan. Travayer gouvernman pe admet ki lord i ganny donnen gos drwat, e si zot kestyonn sa bann lord, zot ganny zize. Serten dimoun i per pour koz o telefonn akoz sa krwayans ki zot call i ganny ekoute e ki serten dimoun i ganny swiv dan loto. I annan menm ki'n ganny met dan kaso malapropo akoz MNA LDS in konplent, ouswa Tim Ibou in met fizi o bor zot latet, ouswa kaso Santral i ganny servi konman en pinisyon e kot zot drwa imen i ganny abize. Tousala pe arive dan nou pti pei. E tousala se bann siny ki nou demokrasi pe regrese olye progrese. Pour konpran Sesel ozordi, premyerman, kestyon ki nou bezwen analize se pourkwa ki dimoun ti vote. An mazer parti, Seselwa ti vot pour ganny plis sa ki i deza annan. Seselwa pandan 43 an ti'n vwar kantite donnen, kantite delivre ki United Seychelles ti kapab donn li, kapab delivre, e ki zistans ki United Seychelles in kapab anmenn li. Now, i ti le sa bann menm keksoz, i ti le plis sa bann keksoz, e i ti le pli byen. Be menm keksoz. I pa ti vot pour en lot keksoz li. Put aside ki nou annan nou en Prezidan ki pe zis fer vakans prezidansyel li, executive holidays tou lazournen. Put aside bann case ki pe arive ankour. Be sa ki ou ti vote ou, konman en voter, eski se sa ki ou pe gannyen? Eski zot pe delivre lo sa ki zot ti dir ou zot pou delivre pour ou? Be prezan kestyon ki ou bezwen demande. Eski sa bann dimoun avan eleksyon ti koz mansonz avek ou? Ouswa zot pa ti konnen kwa ki zot pe promet ou? E ou konman en voter, ou pou bezwen tir ou serten konklizyon la. Ou pou bezwen konpran, sey konnen, be kwa ki'n arive? Akoz avan eleksyon, ti promet ou lesyel ek later, be la ozordi, ou pa pe ganny nanryen. An sa ki konsern lekonomi, ziska ozordi, bokou Seselwa pe demande ki vreman reform IMF pe aport pep Seselwa. Plis detay lo sa reform zanmen in ganny devwale. I annan serten kategori dimoun ki pe ganny afekte plis ki serten lezot. La COVID pa koz lo la li osi. Sitiasyon pe vreman anpire dan nou pei ki bokou biznes pe ganny afekte e bokou in bezwen ferm zot laport. Zot kontan koz lo bann keksoz ki sansasyonnel, san vreman al an detay lo vre sitiasyon, lo kwa ki pe pase. E pandan ki i pe fer sa bann keksoz, kot i pe vwar lavi pour li pe deroul normal, bann dimoun ki dan biznes pe rankontre en kantite difikilte. La, par egzanp, si nou swiv komansman lannen avek larive sa nouvo varyan Omicron, nou kapab konstate ki i annan en kantite pti biznes ki pe soufer. I kapab osi annan mwayen biznes ki pe soufer. Akoz pour sa bann biznes ki annan en sa dimoun ki li menm li i own son biznes, i annan trwa, kat travayer, i pe war li dan en sitiasyon kot son biznes pa pe fonksyonnen. I still bezwen pey en saler pour son lekor, i still bezwen pey en saler pour son travayer. E ziska la, gouvernman pa ankor koz ditou lo ki sistenm sipor oubyen lo ki striktir pou met an plas pour siport sa bann biznes. Me dezapwentman i osi lo nivo gouvernman. Bann lenstitisyon endepandan parey medya i osi santi zot kwense. Lezot ki sipoze travay avek enparsyalite pe repet santiman Prezidan Larepiblik e lentegrite sa bann lenstitisyon pe ganny kestyonnen. Drwa imen Seselwa pe ganny pil lo la. Bokou dimoun i agree ki labi drwa imen i reel. Mwan mon krwar ki gouvernman aktyel pe mank en sans. Zot in mank en sans, zot pe mank en sans pour fer sa ki byen, pour fer keksoz drwat, akoz letan zot ti fer zot kanpanny, e sa kanpanny ki'n met zot la, ki'n ede pour met zot la, ti en kanpanny pour koriz fot lepase. So, zot pa kapab, la ozordi zot ki dan sa pozisyon pour fer sa ki byen, kontinyelman koz lo lepase, kontinyen fer sa ki ti sipoze mal lepase, i vin en realite ozordi. Akoz drwa imen, drwa imen, nou pa negosye sa. Ou pa kapab dir ou pe advocate pour drwa imen, selman ou pe advocate pour 50%, ou pe advocate pour de tyer, ou pe advocate pour en kar. Si ou sipoze pe la lite pour drwa imen, ou sipoze lite pour 100% drwa imen. Bokou dimoun i dir, "We've gone full circle." Sa ki nou ti dir ti pe arive, lafreyer e tou sa. Dimoun ti'n konmans war, ti konmans annan en soupir pour dir keksoz pe al dan en bon direksyon. Nou pe annan nou en Sesel ki avek en demokrasi tre modern, kot nou pe evolye, nou ti kapab koze, nou ti kapab eksprim nou. Be depi ler nou'n ganny nou en nouvo gouvernman, dimoun i per, i annan sa lafreyer dan dimoun. Dimoun konmela ou pou call zot, zot pou dir ou, ou kapab call mwan lo WhatsApp, akoz mon per mon telefonn pe ganny ekoute. Si ou pou koze, zot pou dir ou non, zot pe whisper. Dimoun nepli kapab eksprim son lekor. Mwan, mon annan leksperyans personnel. Mon annan paran, enn mon pasyan, son paran i dir mwan, i dir, "Dokter, mon swiv ou, mwan, selman mon per pour ou." Mon dir, "Ki ou per?" I dir, "Be mon per zot a pous ou, akoz ou vreman vokal, konman en zenn ou vreman vokal, mon per pour ou." Me nou pa sipoze per, nou pa devret per. Akoz sanzman ti'n ganny fer pour elimin lafreyer, pour elimin sa ki ti sipoze mal. Wi, frer e ser Seselwa, bokou ki ti pe rod sanzman ozordi pe dir ki pa sa ki zot ti pe rode. Zot ti ganny promet lape e larmoni, kot Sesel ti pou vin pour tou son zanfan, e ozordi Sesel i pli divize ki zanmen. Rankin, laenn, zalouzi e vanzans i ranpli partou. Zot ti ganny promet en meyer lavenir, me ou ki ankor pe esper en lakaz ouswa en bout later, lespwar in fini pour ou. Ou ki pe rod en meyer lavi, lavi in vin pli dir. Ou ki pe esper en scholarship, i annan ankor bokou lannen ankor pour ou kontinyen espere. Promes eleksyon in fini, e Seselwa pe manz margoz anmer. Sesel ozordi i dan en sitiasyon tris, difisil dan tou aspe. Nou annan nou en lepidemi. I kler rezon ki nou dan sitiasyon ozordi, se akoz zesyon ki'n ganny mal fer par sa gouvernman, lenterferans gouvernman dan lasante piblik. Nou ava rapel ki avan Oktob 2020, nou ti top dan lemonn an sa ki konsern zesyon COVID. Ozordi, to lenfeksyon Sesel i parmi pli o, i parmi bann pei pli o dan lemonn. E nou ankor pe vwar en gouvernman ki pa pe kapab donn en direksyon. En zour i ouver lekol, i dir avek bann lekol, fer zot zafer zot menm mannyer zot anvi, napa leadership. Ou vwar? En lot zour zot vini, zot dir non, fermen tou, nou a les desann. Pour mwan i kler ki bann eksper lasante piblik i le. Me sa ki zot anvi, zot pa kapab gannyen. I menm zafer avek Omicron. Letan Sidafrik le 24 Novanm ti deklare ki annan Omicron, in pran Sesel pres 7 a 10 zour avan ki i pran aksyon konkret pour sey anpes sa ariv Sesel. Ozordi, pour sa gouvernman, sel keksoz ki zot koz lo la, akoz zot krwar sa i zot pli gro sikse, se 50 milyon dolar. Me fodre pa ki Seselwa i mazin zis 50 milyon. Ozordi, ou annan pri bis, pri lavi, sa 25% ki nou ti pe ganny, ki bann dimoun ti pe gannyen, zot in retire, ki vedir i bezwen pey 25% anplis zot lakaz. Seselwa i annan mwens larzan dan son pos. Dimoun i mizer, ou vwar, se sa Sesel ki nou pe viv ladan. E an menm tan, parey sa msye in koze pli boner, dokter, ou konmans annan ou en problenm drwa imen serye. Ou annan en gouvernman ki pe anpes nou eksprim nou soufrans. Zot pa le ou koz lo nanryen ki pou afekte zot. La zot pe move pour zot ban nou bann live press conference, akoz zot pa anvi tande sa ki nou annan pour dir. Ou vwar? Ou annan en gouvernman ki denigre dinyite dimoun, zot koz lo dinyite. Zot denigre dinyite dimoun par met dimoun dan bann kaso ki konpletman pa akseptab. Sa napa nanryen pour fer avek en endividi. Sa i annan pour fer avek dinyite imen. E kot nou ganny rekour? Sa pli gro problenm. Devan lazistis, me la osi i annan en problenm. En zour ou ganny ou en sef ziz ki dir avek nou, napa drwa vin filme. Menm lapolis, parey nou konnen, ti aras Msye Racine son telefonn. Prezidan i dir non, zot annan drwa, fodre les zot. E de semenn pli tar i vini, i repet egzakteman sa ki Prezidan in dir. So nou sitiasyon an gro i pa enn ki an bonn sante. Tro bokou problenm. Tro bokou problenm ek lapolis. Tro bokou problenm dan Minister Lasante. En lot legzanp, aprezan bann manboulouk pe arive. Par egzanp, mon pa ganny konpran akoz bann tes COVID, STC ki bezwen fer vini. Nou konnen pe fer vini pour en valer 3.5 milyon roupi. Be akoz pa les Procurement Unit dan Minister Lasante fer vini parey in toultan leka? Ki trikmardaz i annan la? Ou vwar? E tou sa bann keksoz ki pe arive, malerezman, pa ankor ganny 1 an edmi depi ler LDS o pouvwar, e tou bann siny se ki nou pe al dan en move direksyon, e ki en gouvernman ki'n perdi direksyon e ki pa konn son priyorite. Par egzanp, i war li son priyorite pou li al rod avek bann sponsors prive, pou li rod bann komodite saniter pour bann zenn fiy. Gouvernman ti kapab senpleman subsidize sa dan laboutik e retenir dinyite sa zenn fiy kot i al aste a en pri bokou pli bon marse, me i pa vin pas lasarite pou li ganny sa bann komodite. E an menm tan, i pe rod pour sa. Be konbyen zanfan ki pa al lekol akoz napa manze, napa kaye, napa boulpenn? Konbyen zanfan ki napa en goute dan lekol? Se sa bann real issues ki bezwen ganny adrese. Ou konpran mwan? E i pe ganny tou son priyorite konpletman mal. I pe diverti kontan, monte desann, ki dayer i enn bann rezon akoz COVID i dan en dezord, pour lasenp rezon ki ou'n annan en gouvernman ki donn move legzanp. Li in al partou, letan i demann dimoun pou fer sakrifis. Zot blanm nou Seselwa, right? Me letan zot pe dir ek nou pe anvoy drone pou vin vey nou, kot li ete li? Zot gran delegasyon Desroches, ou vwar, nou isi deryer nou pe lager kont en lennmi ki envizib, nou pa war li. E dan en moman lager ou ti ava ekspekte Commander in Chief la pe donn direksyon, pe lev moral. Non. Commander in Chief i lo zil Desroches, pe al rod korn Ti Mari.